Suni immikkoortortalik. James Houstonip atuakkia otte hundrede minutsiga Hans Holmip atuffassissutigisaa. Kingullermik atuffassigama atuakkama naggataat uteqqilaassavara tusarnaartut eqqaaniassammassuk. Upernaartornerani takornartat sunniapik ilikkalerpaat. Pili ikiorsimammagu aammalu Akkaq ilisarisalerpaat nakuummat illarajullunilu. Allallumi ilisariartulerpaat Pullaq, Nuvia, Tungilik, Oqalugiarlu. Taamatullu ilikkariartorpaat piniartut taakku nuliaat qitornaallu kikkuusut. Takornartallu oqaasitsitsigut paasisaqatigiissinnaanngilagut. Taamaattumillu eqqumiiginanngilaq taama eqqarserinnerput aallaqqaammulli naluinnarmassuk. Nunaqarfitsinni ilagisariippugut illoriit, qatanngutigiit, ajat, akkaat, illuusat, ernuttat, aatat, aanallu. Nalunarunaqaarli qitornarsiaqarnerit aammalu angutit marlunnik nuliaqartut qitornamilluunniit ilaannit inuusunnerusunik. Nunaqarfitsinni meerartaasut atugarissaarnerup nalaani tamanit pigineqartutut ittarput. Sumi tamaani piumasaminni angalaarput, illuikkani piumasaminni sinittarlutik nerisarlutillu. Immikkoortut sisamaat. Saqqaap eqqusinera malillugu takornartat arnanit kamiliunneqarput, takisuunik tuttunik alersilinnik. Kiallutillu oqornerat iluarialluinnarunarpaat, aluili apummi manngertumi quasagalugit uloriagalugillu. Meeraallutik pisunnialeqqaarnermittut misigisarunarput. Meeqqat anginerit takornartanut ittoorluinnarsimagaluarput. Anillutilli angajoqqaatik qimakkaangamikkik aammalu narlumukaanik uppinnillu pisaqariaraangamik tulluusimaarlutik takutissuiffigisarpaat. Oqaatsitsinnillumi ilinniartittuarlugit. Ullut ilaanni ulloqeqqata siornatigut pujoriartulinnguarluni allaaqqissivoq, qilak qangami tungujunnguarsi. Kingunitsiannguaq takulerpakka inuusuttortatta timitsinni uinganersakkut takornartat majuaqatigigaat aqqutigiuminarnerusunik ajoqersuuttarlugit. Uingarnullu illernartaanut ingerlaqatigaat ukialernerani upernalerneranilu aputaasannerani pinnguarfinnaaminnut. Ujaraaqqanit illuusaliorlutillu qajaasaliorsimapput. Nakatagassaminnillu assigiinngitsunik nappartiterisimallutik. Qimmit miaggoorlutik inngerniartutut ittunit ingiallorneqarput. Inuit nutaat taakku tikkat qimmitta pissanganariuaannarpaat. Qujalerpunga inuusunnerusunik ingerlaqateqarmata. Takusinnaagakkumi qimmitta qanoq issusiat takornartat nalugaat, taamaattumillu ersiginngilluinnaraat. Qimminut mianersortuinnarpugut. Arlaliullutillu qanillaarnialeraangata ujaqqanik milloorlugit qimaatittarlugit. Qimmit pualavallaat ajornerusinnaasarput. Inuk qimmit akornanni orluppat ernerlugu saassutissavaat. Kiisinnaallugu atisaalu alittorlugit. Kilersiterlugu allaammi nerisinnaallugu. Uanga nammineq taamatorpiaq saassunneqarsimavunga. Majuaramik kingunitsiaa tappavannga nillerpallattaraat, arnallu inuusuttut qiimmattarpalulluinnartarlutik. Kangiaq Uvaavilu unnuaq anguniarsimallutik ullaannguaq tikissimasut ullorlu sinillugu nipiliornerinit iserput. Makillutillu majuarfigaat sooq taama peqqarpalutsiginersut takuniarlugit. Kinguninngua tusalerpagut meeqqanut takornartanullu illaqataallutillu nilliaqataasut. Unnullunilu qilak taarsiartulermat qaqqallu takisuunik tarrartaqalermata aatsaat aterput. Uigulerissuanngorlutik sulilu illarlutik. Nutaamik pinnguaateqarput, nutaamik arsariaaseqarput. Kangiap takornartat Saqqaap illuanut malillugit saneqqullunga oqarpoq: Ilikkarluarutsigu qanoq arsartarnissamik takutikkumaarpatsigit. Illuikkatsinni neqinik natermut aputaasumut ilisimasunik takornartat tigusipput nerillutillu. Sungiussisimarpalunngeqalutik. Neqi soqutigisorsuugunanngilaat, taamaattorli perlilertuaannarput. Angutit assingasut marluk kiinaat palersimapput inuviillu assigileriartulersimavaat. Allaassutaallutilli siggumminni meqqoqarnersui qarloqqortunersuilu. Qanormitaavaana usorisaraluartigaatigut kiinavut kusanartut manissullu timivullu mikisut atasuinnaasallu. Nerereeratta Saqqaap illerani tamakkerluta issiavugut. Takornartat taakku illuikkatsinnut ataannangajattumik illuigaqaraluarlutik unnuit tamangajaasa uatsinniikkumanerupput illermi ilorrisaarlutik. Oqalunnerput naalaarluarniartarpaat, isumaqarpungalu oqaatsigut ilikkarumagaluaraat. Unnuk taanna angut kajortoq qillertuinnarmik siummiulik imminut sakissamigut tikkuaasigaanni oqarpoq: Portaki, portaki, portaki. Ilagisaasalu marluk tikkuarlugulu pilerput: Portaki, portaki, portaki. Taamaalilluta qanoq ateqarnera paasivarput. Takornartat oqaasiat taajuminartoq, soorluli inngerutip ilagissagaa. Maanna qallunaat tamaasa ateqartiterpavut, tassa siusinnerusukkulli aalajangerneqareermat angutip angisuup aappaa ima taasassagipput: Qaqortoq. Taama taasarumaarput nujai kajortut qaamavallaaqimmata. Unnuk taanna illermi atituumi sanileriilluta ataqatigiilluartutullu illuta issiasilluta takuara angutip taassuma angisuup Qaqortup Saqqaq atasuinnangajavimmik isigigaa. Takorloorniarparalu qanormita isigisani eqqarsaateqarfiginera. Saqqaq mattaangalluni tuttut amiini illermi siaarsimasuni issiavoq. Nujai takisuut qernariit qasernerseraalaarput. Kiinaa assaalu amiminertut atornikutut kajoriupput. Sikukkut piniartarnerpassuit qalipaasiutsitaat. Qingaa amippoq kusanarlunilu. Uluaasalu saarnisa qutsissut isai qummut nusussimasutut ippaat amitsunngortillugit. Isai sakkortupput ujaqqatut immap naqqaniittutut qernertigisut. Utoqqaanermit peqingavoq. Sakissaripporli qillertuinnaasunik meqqoqanngitsunillu. Nipaa eqalussuup amiatut maniinakulutsiorpaluppoq. Nutaanik qarleqarpoq. Unnernik aputitut qaqortigisunik. Paavi ungeruteqanngillat. Arpaatissaqqissut. Qimussinit sukkanersaasimagaluarneranut eqqaassutissat. Kamii erisaajupput naammagilluagai. Mersorneqarluarsimaqalutik kiluiluunniit nalunartut. Nuliallu angulasimavai nerlerup ulluatut qitutsigilersillugit. Saqqaq siulersortaalluartuuvoq. Nunaqarfimmioqatigut piniartut arfinillit ittuusullu qajaqqilluinnartuusut tamatigoortut ineriartortunik ernillit ilaqutaqqortusiartortullu sapinngilluinnaraluartullu angutinik allanik ikiorteqaannarlutik namminerisaminnik nunaqarfeqarnissamut taamaattorli namminneq piumasaminnik maanimioqataapput. Saqqarmit siulersorneqartittunut ilaapput pisaaraangamik nunaqarfimmiunit allanit nallernaarsinnaanatik. Tamatigungajak naammattunik nerisassaqartarpugut. Nalliuttorsiulaarnerillu illarnerit inngiinnerullu paarlakaatiinnartarput. Makkulumi arnarpassuit niviarsissallu qiniinnagassat. Saqqaap pisuussutai pissaaneralu tikeraat tupigusuutigilluinnartarpaat. Takorloornerminnit allaat anginerusoq. Saqqaap nulia utoqqaaneq Ikuma sianisoorujussuuvoq. Uini mersuullugulu allanittaaq isumagisarpaa. Allanillu tusaasoqannginnerani qanoq iliornissaanik ilitsersuuttarlugu. Aallaqqaammulli nuliarisimavaa allanit sisamanit sivisunaarnerullugu. Uangattaaq nukappiaraagama isumagisarisimavaanga. Nuliartaava kingullerpaaq Nuna uannit ukiunik marlunnik inuusunneruvoq. Puisitut nerumillunilu ilutseritsigaaq sinngortoq illarumatoorlu. Saqqaap taannarpiaq piumasimavaa pinnguaqatissamitut, sammerujuugassamitut, unnuakkullu uunnasserfissamitut. Saqqaap pisuussutigilluagai tassa ernini pingasut, nakussat anguniallaqqissullu. Kangiaq nuannarinerpaasaa angummisut piumassuseqartigaaq. Allat marluk timimikkut sanngeqaat naalattuullutillu. Saqqaap imarmiunik uumasunillu allanik piniartarnermini misigisarpassuani ernerminut oqalualaarisarpai. Taamaalluni qitornani tunivai kiornussasissillugit tamannalu naammalluinnartutut isigineqarpoq. Saqqaq imarmiunik piniartuuvoq, angalaannartoq, aalajangersimasumik nunaqarfeqanngitsoq, nunaateqanngitsoq. Qanormi angut nunamik silamik immamilluunniit pigisaqarsinnaava? Tamarmik imminnut peqatigiiginnarput. Taamaakkaluartoq kangerluit ilaat immallu sikusimasup ilaa Saqqaap piniartarfiisut isigineqarput. Piginnittuunerali ima sorajaatigaaq toquppat qaangiutissalluni. Qaqortup isigilermani Saqqaq utoqqaq sequnngerpoq. Ilaanit oqaasiineqartarpoq taamaaligaangami puisit aarfillu ikkannerni nerinniartik sumut tamaanga saattarlutik ingerlanerani angakkuarluni ilisimalersaraai. Saqqaap utoqqaligaluarluni ilaannikkuinnarlu piniartaraluarluni puigunngisaannarpai ullaap qanoq innerata ullup silassaanik ilimasaarussutisartagai. Ilisimasani atorlugit piniartut silappaarilluni naalakkersorluartarpai. Sikorsuit anorimit sarfamillu allanngorarnerat paasissaanngitsoq nalunngilluartarpaa. Aammalumi sikut taama ingerlaarlutik assigiinnerusumik periaaseqarsinnaanerat ilisimalluarlugu. Ilisimasat piniartunik pisaqartitsilluarsinnaasut ajunaartitsisinnaasulluunniit. Saqqaq pigisaqanngikkaluarluni nunaqarfitta angutaanut, arnaanut, meerartaanut qimmiinullu naalagaanissaq pinngitsoorsinnaanngilaa. Nalunngilara isertortukkut sumik qilanaarnerata uumassuseqartunut tamanut naalagaaniarnissamut pinngitsaalisarigaa. Aamma massakkut taamaalivoq. Angutit takornartat angisuunik timillit ipittunillu savillit nammineq pimisut isigai. Tamatumalu nutaamik allaasumillu pissaaneqalersippaat. Angummi nunaqarfimmiunik ingerlatsisinnaasoq, inuutitsisinnaasorlu, inorujussuarnullu qernertunik atisalinnut pingasunut naalagaasinnaasoq kiap tupigusuutiginngissavaa. Anaanaga tassaasimavoq Saqqaap nuliaqqiutaa siulleq. Allinngilluinnartunga toqusimasoq. Akuttunngitsumik eqqarsaatiginiartarpara. Ilaannikkut pingaartumik ullup alakkalernerani malugisarpara tarnaata tikikkaanga. Sulili takulluanngikkinni silarsuarmut allamut aallaqqittaraaq. Kiinaa nipaalu eqqaasinnaanngilakka. Puigunngisaannassavarali amaatip taartup iluani qatigaaniikkaangama kialaarnerup nuannertassusia. Ukiumi inunngorfigisanni aaverpassuarnik pisaqarsimapput. Ukiorissineranilu piniartorpassuit nunap timaanukarlutik ingerlaartut Saqqaap nalliuttorsioriartoqqusimavai. Angisoorsuarmik qassiliorsimapput. Ulluni unnuanilu tallimani nerillutillu inngiissimapput. Inuusuttaallu asseqanngitsumik qiimasimapput. Arnat niviarsiallu illuvikkanut maleruutiinnartik angutinit eqqutitittarlutik tutinniassagamik. Ukiarluni anorersuarnermi siullermi inunngorsimavunga. Paarilluarneqarsimavunga Saqqarmut erneritinneqarlunga. Ukiuunerillumi siulliit marluk ernertut pineqarpunga. Inuunermalu ukiuunerisa aappaannut isingajalersunga Saqqaap aappassarsiussereersimavaanga Tunup panianut siullermut. Kisianni suli inunngorsimanngitsumut. Tamanna kingunaarluartussaassagaluarpoq Tunu piniarluartuummat pikkorissumik nulialik. Uannulli ajoqutaasumik tunukkut erniliuinnarput. Niviarsiaqqamik qitornarsiartaaraluarput nuliassannik, sulili aasaqalinngitsorluunniit illermi nanerneqarluni ipisimavoq. Unnuit ilaanni niviarsiaqqat taakku marluk eqqarsaatigisarpakka isertortumi nuliattut. Inunngorsimasoq aappaalu naartuusoq, tarnit kusanartut, asingasut, takisuunik nujallit saamasunillu isillit. Aappaa sinnattorusarpara saninniittoq tagiuterusaarfigalungalu. Ilaannilu eqqarsartarpunga aappaa ningioqutinni qasertumi toqqorsimasoq inuppalulluinnartumik isigisarmanga. Allileramali takussaalerpoq Saqqalisanngilluinnartunga. Piniartut taamani nalliuttorsioqataasimasut nunarfitsinnut pigaangata anaanama amaataa Saqqaap qulaarlugulu tikkuartarpaanga oqarlunilu: "Uuma assigivaatit, ilumut illit ernerigunarpat." Taava illartarpoq. Allallu illalersarput. Taamanerpiaq utersigineqangaarsimanngilaq kiap ernerineraanga. Ukiunerit tulliit marluk ingerlanerini anaanaga sanigorpoq Saqqarmillu utersigineqarunnaarluni. Niviarsiaq sinngortoq 13-iinnarnik ukiulik sineqatigisartagassani tiguvaa. Ikumap tamanna akerlerigunanngilaa silatuugami naammagittarlunilu Saqqarmullu inussiarnertuarluni. Niviarsiaqqaat siguuliuppaa norraallu amianit kusanarnerpaamit takisuliorlugu, panimmisut asanerpaasamisut pillugu. Ikuma nuliaasup siulliup inigisaani pingaartumiittuarpoq, tupermi illuikkamiluunniit talerpillersaalluni, inuusuttunillu qanorluunniit pinnertigisunit illuartinneqarsinnaanani. Saatungaaniippoq qullerujussuaq orsersortuagaa. Qullerminit qimagutinngisaannangajappoq, taamaattorli nunaqarfitsinni piniarfinnilu pisunik sunilluunniit allaninngarnit paasisimasaqarnerukkajuppoq. Amaammiikkunnaarlunga pisuttalersunga anaanaga quersulerpoq toqungajallunilu. Taamani Saqqaap tupiani illermi inissanit nikanarnerpaamiippugut isorlersaalluta. Ilaanni ullaannguaq tamarmik sininnerini makeriarlunga anivunga. Qimmit qilullutillu saassusserpaluttut inuit tusaramikkik aniapallapput angumeeqqarlungalu. Amerlasuunik ikilersorneqarsimavunga, kanaama ujalui killorneqarsimapput. Saqqaap kamannermit qimmerpassuani affaat toqorartippai. Aalajangiussimavaa qimmeq inummik kiisoq tamatigut toqunneqassasoq. Inuit toqussangasilluinnarpaannga, anaanamali paarilluarpaanga. Taamaallutimmi niukka mamipput. Narlujunnaarsimappulli tusiattuartussanngorpungalu. Kingumut paarngorniaqqittalersungalu anaanaga toquvoq. Anaanagalu Saqqaap aliasuutigisimanerluta nalligisimanerlungalu Ikumamut isimeeqquaanga, arnarlu taanna eqqaamalluarnerpaavara. Saqqaap ajunngisaarfigaanga, niukka iloqiaagaluartut atortinniarsaartarlugit sanngiissusermit artorsartitaaqqunanga. Talikka sullisigeruluppakka allunassisarlunga qapiartarlungalu. Qajartorneq ilikkarakku talima qinerlumalu nukii sungiusarpakka. Niuma iloqiaanerat amerlasoorpassuarnut akornutigisarpara. Taamaattorli ilaanni piniartarpunga qaannamik qimussimilluunniit. Assigiinngitsutigut angutinit inuusuttunit allanit takuuneruvunga. Niuma pinngitsaalisarpaannga arnat akornanniinnerunissamut. Taamaattumillu isumaqarpunga arnat piniartunilluunniit ilikkarnerullugit. Soorlu nunarfitsinni sunik isertuusaartartut paasivakka. Ilaannilu imminnut iliuttarput angutit tusaraluarunikkik upperisinnaanngisaannik. Takornartalli takkunnerisa nalaanni ernertut pineqarnanga inussiatut pineqarneruvunga. Saqqaap ujaqqanik oqimaatsunik qaleriissitsiserisittarpaanga, qorfiit anitsittarlugit, qapiartittarlunga, allanilluunniit ilaatigut arnat suliaannit ajornerusunik sulitittarlunga. Nerisartakkakkami allat tikiussaat taamaaliorlunga akilertariaqartarpakka. Takornartat Qaqortoq Portakiilu tikissimaqqaalerlutik illuikkatsinniimmata uangalu Sunniapiup illuanut nuutsitaagama pilipaarissallugu. Qularutigiunnaarluinnaraluarpara illermi inigisartagaatoqara kingorna pisinnaajunnaarlugu. Isumaqarpungalu natermi qimmitut inissarsiortariaqassallunga. Annilaanganerali taanna sunaaffa eqquutissanngitsoq. Saqqaap qallunaat saneqqatsigut immikkut illuikkiortikkamigit inuussutsikkut uannit nikanarnerusunngortippai. Qallunaat uatsinniinnerminni qaammat ulikkaanngikkallarluunniit illuikkatta qilaavi nakkaapput. Unnuaammat angutit piniarsimapput, ullaanngortorlu tikereerlutik, sinilluaruttulersut taamaalivoq. Anoreqanngilaq, upernaallu seqerna sakkortoqaaq. Tassanngaannaq illuikkap ilua qaammarujussuaqaaq. Inuit illarpalupput, saniliminnullu suaartarpalullutik, meeqqat qiarpalullutik, qimmillu miaggoorpalullutik. Uatsinni tassa taamaattuarpoq. Qilaavut nakkaraangata uatsinnut eqiasussuserpullu illaatigisarpugut nakkaqqajaaneri nalunngikkaluarlugit imminiiginnartaratsigik. Aammamiuna nuannaaratta illartugut, ukiup ulluisa nutaat tikimmatigut, taamaattumillu aputiminaarlussuit illitsinnut nakkaasut soqutiginngilluinnarpagut. Takornartat taakku pingasut isumaqaqqaarunaqunaraluarput, silanngajaalersugut, kingornali illaqatigilerpaatigut, aputaaluit siniffipuuminnit piiaatigalugit. Illuikkavullu nakkaalaartuinnarnik iigallit najutsiarallarpagut, qilaavut arnartatta puisit amiinik katisikkanik matummatigik. Seqineq kissartippoq. Aput aappoq. Tunutsinnilu uinganersap tuapattai ujarattaalu nuisiterput. Upernaap qaammateqarnerisa pingajuat naalersoq ulerujussuaqattaarpoq. Ukiullu sikuata ilaa kangerliumanitsinniittoq sarfaallugu. Samungarsuaq imaannanngorpoq seqinermut qillaalasuinnarmik. Tupernut nutserfissanngorpoq tamatsinnit pissangatigineqartumik. Taarsissaavippoq. Taamaallaat unnuaruvinnerani seqineq qaqqat portunersaannut tarritsiartarpoq. Alakkaqqillunilu qilammi aqqutitoqarsuarmigut ingerlaqqilersarluni. Takornartat pingasut qanoq pisoqarnissaanik oqaluttuukkumagaluarpagut ajornaqaarli. Unnuit ilaanni Saqqaq aneerpoq. Qilak apullu unnuap nillertinnerata manngeriinnanngorlugu qerisimasaa isigalugit. Assamminik teqqisserluni kangerliumanerup illuatungaani sikumernup suli katanngitsup aanneqartiterneri tungujortuinnaat isiginnaajutigai. Kamiit nutaat aggiusigik. Meeqqat qanitaani pinnguarsimasut ilagisaminnut angerlaapput isussuttuinnaallutillu. Aallarnialerpugut. Saqqaq takornartallu nutaanik kamittorput. Aallarnissamut piareersarput. Aallarnialerpugut. Nunaqarfipput Saqqaap unnuamut qimanniarpaa. Tusarnaareerparput atuaneeqattaartoq Ullulernerup akisunnera immikkoortut sisamaat. Atuffassissut 25-nik immikkoortortalik James Houstonip atuakkiaa Susan Greenip nutsigaa Hans Holmimit atuffassissutigineqartoq.